Sèngkat carèta, è bâkto malem, è dinna' Lin-Lin pon acurhat dâ' Mat Gondrong masalah Lin-Lin sè atokar bân bapa'eng. Lin-Lin rèya ngamok to dâ' bapa'eng amarghâ bapa'eng rèya salalu sibuk bân harta karun, ta' toman parhatèn dâ' ana'eng. Mangkana Lin-Lin rèya buru dâri roma bân ghân jiyâ kèya Lin-Lin ta' toman molè. Akhèr tarètan, Lin-Lin pon aromasa kasta amarghâ ghi' ta' sempet asapora, tapè bapa'eng la tadâ'. Sèngkat carèta, è kadhâgghu'eng, è bâkto Sipul jâghâ tèdung, è dinna' Sipul pon langsung èntar dâ' Junèt. Akhèrra Junèt pon ngabâlâ bahwa Mat Gondrong mangkat kadâ', bahkan bensin mobil èkala' kabbhi, èpatadâ' bân Mat Gondrong. Akhèrra Sipul bân Junèt pon coma bisa ajhâlân. Seddhângan è dinna' ternyata Mat Gondrong ampon la dâpa' neng sèttong tempat, bân ternyata è jiyâ alat pelacak langsung amonyè. Bân ta' jâu ternyata Bocil bâdâ è jiyâ, tarètan. Akhèrra antarana Bocil bân Mat Gondrong pon bâng-tabângan. Sampè' akhèrra Bocil jiyâ langsung buru dâ' pamimpinna. Bân ta' abit, tarètan, Mat Gondrong langsung èkeppong bân para ana' buwâna pamimpin bertopeng jiyâ. Bân ternyata, tarètan, è dinna' pamimpinna langsung nyoro ana' buwâna soro kalowar, soro nyèngghâ. Bân ternyata, tarètan, pamimpin rèya kennal dâ' Mat Gondrong. Mat Gondrong pon bingung arapa orèng rèya ma' bisa kennal. Ta' abit, Lin-Lin pon dâteng kèya dâ' jiyâ. Akhèr tarètan, è dinna' pamimpin bertopeng rèya langsung aghâbây parjhânjhiyân. Mon lakar kakè terro pètana, kodhu atokar bân engko' ghâllu, kèng mon sampè' kala, maka Lin-Lin kodhu dâddhi ana' buwâna pria bertopeng rèya. Akhèrra pertempuran pon kadhâddhiyân, sampè' akhèrra è dinna', tarètan, Mat Gondrong berhasil mecca dâ' topeng sè èangghuy, bân ternyata